Komong'unenyun ale mi chamegei en utul, leimi boroindo age ne kitetwan kibagenge en betutab raini, betut noton nebo Jumamos, noton nebo tarikit 18 arawet noton nebo 7, kenyitab 2026. Ayoni ale imi komie, weekend neng'ung komiten komie. Itagat en logoiwek choton che kitetun en betutab raini. Producer nenyun ko noton Elvis Kibet, Starlava kotoretige ak Chemutai. Itagat en logoiwechuton siketoun tugul kibagenge. Kitounen logoiwechu logoiwek chetinyegen ak kokesome kandoik chebo bolotet ak ichek chemokyingen konyor boroinwek chebo kandoinatet en kenyitab 2027 komat koboisien neranik en or agetugul en ng'alek choton chetinyegen ak bolotet, mising kasarta noton ne kwakeboorchi ng'alek chetinyegen ak chemarget en komalo en komoswek choton chebo biikab bolotet chetesentai siasa chechwaket. Kong'ololi komwa sirindet neo en ministry nebo ripsetab kalyet en emet orit, Dr. Raymond Omolo, komwa kole mi komoswek che kikakoik koimutyet mising en ng'alek choton chebo rorunet nebo kalyet, kobaten kiimuch kochutyi orit serikalitab President William Ruto noton nebo Kenya Kwanza kobun ministry nebo ripsetab kalyet neindochin Onesmus Kipchumba Murkomen, ak kimuch kikimit rorunetab kalyet en komoswek choton che kiyakomuch koror kalyet. Kamwa Omolo kole en nguni kobo komonut en kandoik koker kole tekis neranik chemengechen ak kocheng oret nebo kipchulo neimuch konyorchinengei ichek kelchin. Koib kasaraton Omolo kosom kandoik tugul koker kole kotoret neranik choton konyor kibandok, mising kasarta noton kitokyingei lewenisiet neo nebo kenyitab 2027, en nekong'ong kole noton newendi kotoreti neranik choton kokwai kandoik choton cheimuch kotoret ichek en boisionik chebo bandap tai. As I conclude, we have had a challenge on security, particularly that involves our young people. And every opportunity, and I want to appeal to the leadership here, that let's not use our young people to settle our political scores, things that will lead to loss of lives, destruction of property. And to the young people, I want to challenge and encourage you not to be allowed or not to allow yourself to be used by any leader. And if there is a leader that you don't like, please keep away from their functions. Wait for the one that you like, attend their functions. If you don't like them, you can go about your business and do many, many other things. That President Ruto has made it possible for areas that it wasn't easy to access identification documents to be able to do so. And as a ministry, we are executing those directives without fear, without favor, or without any discrimination. And it's interesting that when you try to make comparisons, a county like Garissa, in every 10 adults, six do not have any identification, do not have voter's card. It means that even when the government is planning for the country, the people of Garissa are disenfranchised. In this region, three out of every 10 adults, actually four, do not have identification, do not have a voter's card. These are some of the things that President Ruto is correcting, and this is how you sawazisha the country. And as the people who have the opportunity to serve under President Ruto, we have no fear to continue and support His Excellency in the delivery and in the transformation that this country is seeing under his leadership. Yekiistoengei logoichon ketokchinigei akoi county nebo Bomet ole koindochi en betutab raini minister en ministry nebo tililindo Onesmus Kipchumba Murkomen betut noton nebo igorto nebo keboiboenchi akobo ine tiemutik chebo boror ak boisionik che kikoyai komie sukulit noton nebo murenik nebo Tenwek Boys High School nemiten en county nebo Bomet. Bitu noni kasarta ne sukulit nebo Tenwek Boys High School ko agenge en sukulishek cheyoe komie en emetab Kenya, ole kotinyen ak kandoik chechang koboiboenjin tetutik choton chekobit en sukulit noton. Inoni ko igorto kora netetat kikoito basishek koityi sukulit noton, basishek oeng chekibendi keboisien, ole sukulit nebo Tenwek Boys High School noton nebo mpiret nebo kiptulit kotetat koik ichek chebendi akoi ureriet noton nebo national netetat keyai en Thika, ole ichek ko kiibelis kobel timishek cheterchin en Rift Valley ak ikochi ichek koik champions chebo Rift Valley en ng'alek chetinyegen ak kiptulit. En kwenutab kandoik chemiten igoroton koboto senator nebo county nebo Bomet, noton ko Wakili Hillary Sigei, MP nebo Bomet Central, noton ko Richard Kilel, en kwenutab kandoik alak cheboto neki sirindet neo en KNUT Wilson Sossion, ak kandoik alak chemiten en igoraton. Yekiistoengei logoichon chetinyegei ak ng'alek choton chebo boiboiyet noton nebo keboiboienchi walutik chekororon en sukulit nebo Tenwek Boys High School, ketokyinigei logoiwek alak ole kakomong'en neo nebo kiboitinik en emoni noton ko Felix Koskei, akosome biikab emet chetinye kibandok ako tomo kotil kura koker kole katil kura mising asikomuch kokwai kandoik choton chemokyingei ichek en lewenisiet neo nebo kenyitab 2027. Kong'ololi ine komwa kole chang kibandok chetomo keib en komoswek cheterchin ako mi biik chetomo kotil kura, ole inoni ko agenge en imandab icheket koker kole tinye kibandok ak kura asikomuch kokwai kandoik choton cheker kole tinye maket nemie nebo koyochi icheket boisionik. Bitu inoni betusiek tuten kityok yetab komong'en alak en biikab emet akosom neranik koker kole katil kura asiketokyigei yoton lewenisiet nebo kenyitab 2027 komuch ichek kokwai kandoik choton chemokotin konyor ng'echerok. En komalo kokimuch komwa President William Ruto kole en Rift Valley kotokomi komoswek choton chetomo kotil kura, ole kimoche ichek koik agenge en ichek chebendi kokwai kandoik choton chetinye maket nemie nebo kondochi emoni, neboto kekwai President William Ruto koik president tamitab oeng en kandoinatenyin nebo emoni. Kamoche kityo asom ale koro oliu emet. Ako kakomwa Jimmy. Borioni kabisa komelen takobo, nacham kemwoe kele takobo lel. Korom ni. Akomache kosir nebo betunyi ko amach konyin bo ilotet inendet. Komatong'et osisye eng ole omi. Ongen tuguk chekiyoe, ongen karik chekiboisye. Ngwo chi tugul, kakitekemwa gavana. Moche chi tugul konai chitab kokwenyi ak area inyi, kot konai korik tugul, kakonai kole lagokab kainda tugul. Kong'ete boiyot akoi lakwet neming'in, chekikoit kenyisiek 18, kokikotil kipandet anan kotomo. Asikotil tugul, ak bokotil kurayat. Biik tugul kot komang'et akot agenge. Yoto ole ketoune, ak kelen Nandi ak Kalenjin mzima. Makoro amut, ngalen koro takemwowok. Ee. Ko asitun kecancelen nambaishek chemang'une kainin. Ko lazima keyai kasit nakamwa. Ako mami biik alake chetorchingei bichoto. Mongen ole kibendi Kapkolosia, kibendi ano. Acheket chekimi tai kiluponi. Acheket wenyewe chetuitos karik ak icheket. Kotko ngoite yo kingen kele kaketerter, koit yun anyun nyokonyite ak kelande. So ngonai chi tugul kole acheket chekemi tai eng pahali kibendi kot kowek nekonyitot president. Acheket wenyewe chetuitos karik ak icheket. Kotko ngoite yo kingen kele kaketerter, koit yun anyun nyokonyite ak kelande. So ngonai chi tugul kole acheket chekemi tai eng pahali kibendi kot kowek nekonyitot president. Yekiistoengei logoichon kokakomong'en senator nekikitoror en county nebo Baringo Jackson Koskei akosom kandoik choton chemi ng'echerok en nguni koker kole koikochi tekisto neo kandoik chekikwai President William Ruto. En inoni nekong'ong kole chang kandoik chemating'egei tekisto kasarta noton netesetai ak siasa chechwaket chebo kenyitab 2027. Kamwa Koskei kole kandoik chekikwai President William Ruto kokiting'en ine kayanet kole bendi koyai boisionik, ole kakwong amune si en kandoik alak chemiten ng'echerok chekikikwai biikab emet, ng'echerok choton chebo bolotet komakoi kotekis kandoik choton chekikikwai ichek. Kong'ong Koskei kole en komalo kochang kandoik chekokomong'en ak kong'alal ng'alalutik choton chemobo tekisto en kandoik ichek chekikikochi boroinwek en nguni. Ni kasarta ne en komalo kikimuch keboronchi ng'alalutik chemokororon mising en county nebo Nakuru, koting'en ak ng'usetab gei nekiboronchi kasarta nekimiten toretet nebo neranik ak kwonyik en komosta nebo Nakuru, ole kamwa Koskei kole inoni ko agenge en boroinwek chenyolu komiten tekisto en kwenutab kandoik choton chekikikwai ak chekikochi boroindo President William Ruto, mising sikimuch kikoi boroindo President konyor kasarta nekararan nebo kosom ng'echeret nebo koik president tamitab oeng en emetab Kenya. Ngamwoch bororioni eng ole boch, ngekonyitgei biikab Kalenjin ak kekonyit kiboitinik chep serikali chu mito chekikweiwech Arap Ruto. Ngi president, ngekonyit murenchu ak kwonyik chemi ofis. Mewe neit ofisitab PS, ile ingen ile kionin karon, ion nebo komet, mengen ile murenet age nemi konyi. Tai iro inai ile kikwee president nebo Kenya, itekis amu Arap Ruto nemi yoto. Toben groundit nemi yoto. Metangoen chi. Asome Kalenjin ongekoshyine. Katun komi kirwoket en Kipkelion sokonin. Ko kimi korot age nekikuren Arap Tapkoyo. Ne ngotebye kolen komengen koringke. Koringringen kapkelyen ak met. Konai so kamwa amu kibo tolbisto biikab Kalenjin. Melen ng'ololi chobo limek. Okose limek kole mwoito, mwoe tugun okot chelen kwalen lang'at. Achek ko kikiptakoren. Akot yo kimoche kelen achek kakitebei ak kelen kakipkesing'ilta en yo, komwoe korotwek alak kole ipkichokorortoi, komwoe kutin. Maninyono. Akose akot betusiechu ngeng'olole ketesyini ng'alechoto. Ko king'et weri Arap Tapkoyo, kou ni ma koleplet kole akwamin. Ko ngotebye koringringeni borto ko chei tukuk chemokiyoni yekai en oldab toek. Ko tun as kotebi ng'weny kirwoket, kitebi ng'weny koteb kirwokindet. Kole miano Arap Tapkoyo? Kele arani. Kole olenji kotobot konam kabatebi ng'weny amu mi chepkamet tuiyet. Menyo iringringenchech sikokasin chepkomet iloklokoni eng olo. Kale ii Kalenjin, kibendi election 2027. Oi, olechin Arap Tapkoyo kotebi ng'weny, konam kabatebi ng'weny. Kale ne Kalenjin, omi? Kokas ii? Kale ii? Obolechin Arap Tapkoyo kotebi ng'weny konam ne? Kaboteb ng'weny. Bas, obotel kura. Momaken kiy lagocho simioti ngap kowacha kole kawe kai, nyo kolia kowakat ake kolabat kotab toek. Kosub akot alak bunyo, namengen kole bunyo, momaken kiy. Chomekei kotab Kalenjin kong'ete Transmara nin, Kipsigis nin kokerio koretab Arap Arta ya kap Arap Ng'eno. Kararan emet kimi kibagenge, lakini olenchi Arap Tapkoyo kotebi ng'weny konam kabateb ng'weny. Felix Arap Koskei. Isip inyoru laitoriat komakinyoru, kinyoru tukul. Lakini amu i eun nyi nebo tai, wilechin kokikas ng'alekab amut, lakini muren kingen. Ak ilechi achek biikab Kalenjin komaborech kotet nebo batai. Yekistoengei logoichon ko kasarta nekokebouronchi ng'alek choton chetinyegei ak nyasutikab oret en emoni, ko kakesom ketikab karisiek koker kole koisib ng'atutik choton chekikinde asikeker kele kabosok ng'alek choton chetinyegei ak nyasutikab oret. Kong'ololi komwa County Commissioner nebo Kisumu, noton ko Mohamed Ramadhan, ak President noton nebo Matatu Owners Association, kasarta nekokiyai tuyet en county nebo Kisumu, kesome ketikab karisiek koker kole koisib ng'atutik asikeistoengei nyasutik choton chemokororon mising chekimuche keistoengei. Kamwa Mohamud kole en nguni komi biik chemosibi ng'atutik kasarta noton netesetai ak boisionikwak choton chekweri karisiekwak ole bendi kosibi ng'atutik choton kasarta nekorikyi ole miten afisaek choton chebo police. Koting'en ak President noton nebo Matatu Owners Association, komwoe kole nomegei eun kibagenge noton ak afisaek chebo serikali sikeker kakikochi kerkong'et ichek chemoisibi ng'atutik choton chenyolu kisib kasarta netesetai ak mung'arenywan nebo matatu. Sisi tuko hapa kwa lengo hasa kubwa kuhakikisha kwamba tunaendeleza kampeni ya usalama barabarani, ambao ni jambo la msingi mkubwa katika maisha ya binadamu, kwa sababu usafiri ni jambo la kawaida, ni jambo la kila siku. Wakenya lazima wasafiri kutoka eneo moja hadi lingine. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba usalama unadumishwa barabarani ili kuzuia maafa yale ambayo yalikuwa yakifanyika hapo mbeleni. Na tunahimiza pia wale abiria mara nyingi wanapo katika kuwa vyombo vya usafiri, hata wao waweze kuzingatia wanapoona kwamba dereva anaendesha gari kwa mwendo wa kasi sana ama dereva anakiuka sheria za barabara waweze kumweleza, na hali kadhalika watakapofika katika sehemu ama eneo lolote ambalo kuna maafisa wa trafiki waweze kuwajulisha mara moja ili hatua iweze kuchukuliwa dereva huyo. Association, and the association is working very closely with the national government and the county government and even the county commissioner's office that right now we are in Kisumu. And we came here to look for the issue of the road safety. I came with matatu personally to find out what is happening on our roads from Nairobi all the way to Kisumu. And I've seen some discipline within the traffic police, whereby they are following the rules. There is no corruption. And we've seen the driver I was coming with, I tried to talk to him and he said that wherever they are supposed to go with a speed of 40 or 50, they are adhering to the rule. So we want to urge all our drivers countrywide to make sure that they obey the traffic rules and make sure that the discipline is adhered to, because without the discipline, we cannot make a government to the rule. So we want to urge all our drivers countrywide to make sure that they obey the traffic rules and make sure that the discipline is adhered to, because without the discipline, we cannot make a government to work. And going forward, we want to urge the national government to really support the traffic policemen, because wherever they are, they are doing a very wonderful job. We want to make sure that we change the country, the way we do things. We are traffic policemen, because wherever they are, they are doing a very wonderful job. We want to make sure that we change the country. Kakomong sirindet neo en ministry noton nebo legut anan treasury noton ko Doctor Chris Kiptoo, ak kokon kurset noton nebo konai biikab emet kole tesetai komye economy nebo emoni mising kasarta noton nekikikochi boroindo President William Ruto koik President nebo emetab Kenya. Kong'ololi Chris komwa kole kasarta nekiibe kandoinatet President William Ruto, ko economy nebo emoni ko kimi ng'wony mising, kobaten en inguni en serikalit noton nebo President William Ruto nebo Kenya Kwanza ko kikoyai komye ng'alek choton chetinyegen ak economy. Kawekyi kongoi Chris Kiptoo President William Ruto en kakwautik choton chekiib asikeker kele kakimuch kikimit ng'alek choton chebo kekanapta ng'alekab uchumi en emetab Kenya. En nguni komiten kenyitab ang'wan President William Ruto, ole kamwa Kiptoo kole boiboiyet neo en biikab emet, kasarta newendi barak uchumi nebo emoni, ole kong'ong kole chi agetugul en nguni kotesetai komye, kobaorionjin yautik chemiachen chebo President Ruto en ng'alek choton chetinyegen ak uchumi noton nebo emetab Kenya. There's a lot of interest by the rest of the world for people to come to Kenya, and people are paying attention. So if you look at the numbers, we're already seeing a lot of tourism coming in. But I also want to say we have done a lot of work to negotiate for markets. We have EU, we have AGOA, we have China. I think we need to take advantage of those opportunities. I believe we are working hard to stabilize our economy. We have faced challenges before. Most of them are external to us. I think, in 2022, some of us, when we came in, we had lagged effects of COVID-19, and we also had Russia-Ukraine war. Those external factors manifested in a very big way, so that domestic prices went up, and we saw inflation go up to almost 9 point, Russia-Ukraine war. Those external factors manifested in a very big way, so that domestic prices went up, and we saw inflation go up to almost 9.6%, and we also saw our shilling being under a lot of pressure. It started weakening, and we also had a number of challenges even in money. And we also had a number pressure. It started weakening. And we also had a lot of pressure. It started weakening. And we also had a number of challenges even in managing our debt. Yekistoengei logoichoton chetinyegei ak ng'alek choton chebo uchumi nebo emetab Kenya, ko kakomong'en kandoik chebo Kenya Kwanza ak kosom biik chebo cherongo nebo emoni anan Western koker kole kasapoten kandoinatet nebo President William Ruto, mising kasarta noton nekitokchingei lewenisiet neo nebo kenyitab 2027. Kondochin netoretindet nebo President William Ruto, noton ko Farouk Kibet, ko kamwa kole kokoyapta boisionik chechang President William Ruto en emoni kasarta noton nekikikochi nafas nebo koik president, ole en nguni kotokyingei emoni koboiboenchi kenyisiek 4 kotab kikochi boroindo President William Ruto. Kamwa kandoik choton kole chang boisionik chekokeboiboenchi en emet komugul, mising komoswek choton, chekimaimuch kokochi kosibet President William Ruto, ole kamwa Farouk Kibet kole President komatinye kalotunet agetugul en pcheitaitab boisionik en emetab Kenya. Tokyingei emoni lewenisiet neo nebo kenyitab 2027, ole kamwa kole bo komonut mising en biikab emoni koker akot boisionik choton chekokoyai President William Ruto. Sisi tumeona rais ambaye amemaliza ubaguzi Kenya ni William Ruto. Na ndio maana amesema vile barabara zinajengwa kule Pwani zijengwe hapa Hamisi. Vile soko inajengwa kule Mount Kenya ijengwe hapa Hamisi. Vile TVET inajengwa hostel kule zijengwe pia hapa. William Ruto, Kimose, aendelee. Hebu nione kwa mkono kama mmeamua. Hebu nione kwa mkono. Hebu nione kwa mkono. Mimi nataka tuimbe na watu hapa. Tuimbe na nyinyi. Alafu tuanze ngoma. Tuwafanyie maendeleo. Mnataka maendeleo ama fitina? Mnataka maendeleo? Wakabila washindwe? Hebu watu niwaulize, watu ya Hamisi, ati hao wakora wanasherehekea kiti moja. Nyinyi mwambie hao ng'oo. Hao wakora washindwe ama wasishindwe? Waende wasiende? Wakabila waende? Hebu mnionyeshe kwa mkono kama nyinyi mnasema tuendelee na nyinyi. Hey. Betut agenge kityo yetab kowongee lewenisiet neming'in nebo Ol Kalou, kokakomong'en Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi akosome biikab emet komatkobor kaiweisiet agetugul anan komatkonyor kaiweisiet agetugul kotinyegei ak walutik chekokeboorionchi en komosoton ole kokimuch kibel chamait noton nebo UDA nendochin President William Ruto. Kamwa Mudavadi kole lewenisiet noton neming'in nekokiyai en Ol Kalou komoiboru en or agetugul lewenisiet neo nebo kenyitab 2027, ole kamwa kole en lewenisiosiek chemengechen chekokeyai cheitito 10 ko kokobelis chamait noton nebo Kenya Kwanza ak katuiyetabgei nebo broad based government, ole kabelisiet noton nebo chamait nebo DCP en Ol Kalou kobo kabelisiet netai en chamait noton. Kamwa Mudavadi kole manyolu konyor kaiweisiet agetugul biikab emet en kasarta noton ne kokiwo lewenisionoton, ole kamwa kole inoni koboru kele mi komie kibagengeit noton nebo IEBC en lewenisiet neo nebo kenyitab 2027, ole kosom Mudavadi biikab emet koker kole koikochi tiet serikalit nebo Kenya Kwanza ak katuiyetabgei noton nebo broad based government, mising kasarta noton netetat kelewen President William Ruto konyor nafas nebo oeng ko president nebo emoni. Na wale wanasema, "Oh, this is an election in one constituency is normal, a by-election." We've had about 10 by-elections. 10 by-elections. How many has UDA won? How many has ODM won? And how many have the other parties won? These are by-elections. Sio kitu ya kutisha mtu. Kama umetishika, bwana we, toka hapa. Have courage. Yeah? Sisi ni Wakenya na haya maneno, between now and 2027, there's time ya kufanya campaign. The government is there to work for the people of Kenya. The president is serving the people of Kenya. He'll continue to do so. He has done so before. And I want to assure you that he is going to lead us until 2032. This is a message that you should not even bother to get into your head. Democracy is our way of life. And Yekistoengei logoichon kokakomong'en kandoik chebo chamait nebo ODM kondochin minister en ministry nebo kimnatoshek Opiyo Wandayi, governor nebo Homa Bay Gladys Wanga, ak senator nebo Siaya Oburu Odinga, akomwa kole tesetai kong'etu chamait noton en katuiyetabgei nebo broad based government, ak kokochi tiet serikalit nebo President William Ruto en lewenisiet neo nenyone nebo kenyitab 2027. Kotinygei ak Opiyo komwoe kole tetutik choton chekokoyai serikali, mising kasarta nekikikochi President William Ruto koek president nebo emoni, kokokeboorionchi en komoswek cheterchin chebo emoni, mising kasarta noton nebo letaetab sitimok en komoswek cheterchin noton nenaat ko last mile connectivity, ole kotinygei ak Gladys Wanga komwoe kole tilyandit nemie nebo serikalishek chebo counties ak national, kokokobor logoek chemiach, ole noton neyoe ichek koker kole koikochi tiet serikalitab President Ruto. Ake Oburu Odinga, kokoikochi kerkong'et kandoindet noton nebo chamait nebo DCP komatkobor boiboiyet neo mising kotinygei ak lewenisiet noton nekokiyai en Ol Kalou, ole kamwa kole bo kamanutiet mising ngeker kele kakikimit ng'alekab tilyandit ak ripsetab kalyet en emet, mising kasarta noton neketokyingei lewenisiet neo nebo kenyitab 2027. Take chances. We have chosen, consciously so, to rally behind His Excellency the President. Not just because I am a cabinet secretary, no. It is because that is the right thing to do. And that is what Baba Raila Amolo Odinga told us to do before he left us. So as his true and loyal soldiers, we have a moral obligation to continue in the path that Baba showed us. Ok kamano? Sisi lazima tufuate ile barabara Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alituonyesha kabla aage duniani. Supporting the broad-based government, we are clear in our minds. Because the other day, I heard Gachagua saying that the reason he left President Ruto is because President Ruto started to speak to Raila Amolo Odinga and the ODM party. That is the point at which he left. But because we are so bad, he cannot sit in a... We need peace and we don't want our friends to be annoyed all the time. When you see Gachagua, he is always in a fighting mood. He is in a fighting mood as if something is gone wrong. But he has now won an election. When he has won an election, he should be, we congratulate him. But he appears to be still annoyed that, oh, the election was to be stolen. Stolen by who? You have already won the elections and the IEBC has proved that it can conduct an election with some kind of, some independence and some impartiality. And the election now is over, so Gachagua, keep your peace. Biikab Kalenjin, logoiwek choton chebunu chamait nebo ODM ko noton nekakoit let en logoiwek choton chekakitetun en betutab raini, betut nebo Jumamos nebo tarikit 18 arawet noton nebo 7, 2026. Producer nenyun ko noton Elvis Bett, nekamiten camera ko Chemtai. Amakun kit aketukul nemie, weekend nekararan nebo Jumamos. Kikurenon Kibet Korir.